A presentar el nuestro gran programa Naturaleza Salvatge. Pero antes les quiero informar d'una noticia increíble. Una raza extraterrestre ye rondant pel món y dicen els expertos que d'ací a unos mesos mos morirem tots. Sabetz qué? Que aixó mos tiene igual, perque, total, ixes monstruos mai arribarán hasta ací. Y ara donam paso al nuestro programa que gravam desde Castilló de Sos. Conectam dan la nuestra corresponsal al Pirineu, que mos charrará d'animals, en primicia. Hola, Olivia, me recibes? Mar, Mar, me recibes? Ok. Estam ací dan la nuestra biologa Eustaquia Mora. Qué mos vas a contar hue, Eustaquia? Pues hue toca ragonar d'animals, estimats espectadors. El primero que farem será el teixón, un animalón tipico de la Val de Benás. Ah, el teixón, qué interesant. Y qué ye un teixón? Pero, no sabes qué ye un teixón? No sé, ara no caigo. Pues un teixón ye un mamifero que... Espera, que tos amostro una foto. Ah, el teixón! Ara sí! Y qué mos vas a explicar d'iste animal? Pues que ye un animal que suele viure a las selvas. Tiene la cabeza negra y blanca y las patas negras. Ye omnivoro, mincha insectos, altros mamiferos, reptils no guaire grans, panizo y plantas en cheneral. Pero, sabets qué ye el suyo llamín? La mel. Per ixo el suyo nom cientifico ye Meles meles. Y cómo son las suyas huellas? Pues las suyas chafadas son michanas, pero espera, que te n'amostro alguna. Has sentiu ixo, Eustaquia? Sí, sí, pero no será res. Talmente ye un somero. No sigas pocalma. Coma tos diba, tos amostro alguna. Ok, Eustaquia. Ara ya sabem com trobar el rastro d'un teixón. Hola, mocetas! Hetz sentiu ixo? Pero que sí, sinyor. Per favor, podría vusté salre del plano de la camara? Fora, fora, sinyor! Marche! Perdonen, sinyors espectadors, no sabem quí ye iste viello lloco. Bueno, bueno, cosas del directo. Pasam ara a publicidat y tornarem dispués a conectar dan Castilló de Sos. Yes cansau de no trobar mai el tape del boli? Els suyos probllemas han desapareceu dan el boli clic, cloc. Clic, cloc. Clic, cloc. Clic, cloc. Ademés, sabe volar. Cotón hidrofilo estatico. Usted el deixa en la tabla y así se queda. Práctico, fácil y limpio. Sinyoras y sinyors, recuerden, el cotón mai enganya. Hola a tots una altra vegada. Pareix que el problema ya ye apanyau. Eustaquia, qué mos vas a contar de la copulación dels teixons? Pues la copulación del teixón... Ah! Ací no i arribarán mai, eh? Prou, prou! Tallam, tallam, tallam! Parece que tot marcha ben. Mos despedim ya, sinyoras y sinyors. Moltas gracias per la suya atención. Y recorden, no i hei cap de problema, perque ací no i arribarán mai. 5, 4, 3, 2. Te he olvidado otra vez, tío. Hola, hola, hola. Ah, el teixón! Sí, ara no caigo. Un papel. Eustaquia, qué mos vas a dir de la copulación? Bona tarde, Edgar desde Telaragón. Y arribas tu y me maquillas. Hola a tots. Arriba, man, y la... Ya. Pero... ¿Qué tenía que decir? Pero, no sabes? No, espera, que te amostro unas.